ꓦ ꓡꓳ꓾ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓫꓵꓽ ꓪꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓓꓰ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓐꓲ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓐ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓩꓴ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓓꓳ ꓢꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓢ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓟꓽ ꓢꓴ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓟꓲꓽ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓤ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓤ ꓓꓰꓽ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓑꓯꓹ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓩꓴ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓪꓸ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓯꓼ ꓝꓲ꓾ ꓫꓬꓻ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓪꓸ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓯꓼ ꓝꓲ꓾ ꓖꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓗꓪ ꓟꓯꓹ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓴ ꓪꓯꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓪꓯꓼ ꓝꓲ꓿ ꓝꓮꓲ English grammar ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ YouTube channel ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓡꓯ꓿ YouTube ꓗꓪ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓪꓯꓼ ꓝꓲ ꓟ link ꓟ ꓖꓴ ꓦ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓖꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ subscribe ꓬꓲ ꓪꓯꓼ ꓝꓲ꓾ share ꓬꓲ ꓪꓯꓼ ꓝꓲ꓾ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓙꓱꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓪꓯꓼ ꓝꓲ꓿ ꓖꓳ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓚꓬꓹ ꓒꓲ ꓢꓴ ꓪ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓴꓸ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓜꓽ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓢꓴ ꓟꓲꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓥ ꓪꓽ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓞꓲꓼ ꓡꓱꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓪꓽ꓾ ꓐꓯ ꓞꓲꓼ ꓡꓱꓸ꓿ Put the clothes to dry. Put the clothes to dry. ꓧꓶ ꓐꓲ ꓕꓶ ꓧꓶ ꓐꓲ ꓐꓽ ꓐꓯˍ ꓠꓬ peel off the potatoes. Peel off the potatoes. ꓧꓪꓽ ꓖꓴ ꓕꓶ ꓧꓪꓽ ꓖꓴ ꓐꓽ ꓐꓯˍ ꓠꓬ peel off the orange. Peel off the orange. ꓠꓴꓽ ꓠꓴ ꓤ ꓫꓸ ꓕꓱ speak softly ꓥ ꓠꓬ speak quietly. Speak softly ꓥ ꓠꓬ speak quietly. ꓮ ꓤ ꓤ ꓫꓸ ꓕꓱ speak slowly. Speak slowly. ꓕꓶꓻ ꓠ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓐꓯˍ ꓠꓬ speak quietly. Speak quietly. ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓐꓯˍ ꓠꓬ speak aloud. Speak aloud. ꓕꓽ ꓐ ꓧꓳꓹ ꓕꓽ ꓢꓸ ꓬꓲꓼ ꓐꓯˍ ꓠꓬ don't make excuses. ꓠꓴ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓓꓵ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓠꓴ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓪ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓖꓰ ꓟꓽ ꓖꓰ꓾ ꓥ ꓟꓽ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓥ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓔ ꓖꓴ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓔ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓔ꓾ don't make excuses. ꓕꓽ ꓢꓸ ꓬꓲꓼ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓕꓽ ꓐ ꓧꓳꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓡꓯ꓾ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓠꓬ don't make me angry. Don't make me angry. ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓕꓽ ꓬꓰ꓾ don't make them angry. Don't make them angry. ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓡꓯ꓾ don't make us angry. Don't make us angry. ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓕꓽ ꓬꓰ꓾ ꓜꓽ ꓑ ꓜꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓬ don't make him angry. Don't make him angry. ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓕꓽ ꓬꓰ꓾ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓔꓯ don't make her angry. Don't make her angry. ꓜꓽ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓕꓽ ꓬꓰ꓾ don't make child angry. Don't make child angry. ꓟꓶ ꓠꓲꓽ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓟꓶ ꓠꓲꓽ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓡꓲ ꓒꓯꓹ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓬꓱꓽ ꓪꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓔ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓽ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓲꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ꓾ do not gesture. Do not gesture. ꓛꓲ ꓠꓲ ꓡꓱꓸ ꓗꓷ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓡꓱꓸ ꓗꓷ꓾ take off the shoes. Take off the shoes. ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓔ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓣꓴ ꓔ ꓐꓯˍ ꓠꓬ don't take it to heart. Don't take it to heart. ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓗꓽ ꓫꓵ ꓐꓯˍ ꓠꓬ don't abuse him. Don't abuse him. ꓠꓯ ꓝꓴꓸ ꓕꓳ ꓗꓷ ꓡ ꓪ ꓐꓯˍ ꓠꓬ it's getting dark. It's getting dark. ꓠꓯ ꓝꓴꓸ ꓕꓳ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ it's got dark. It's got dark. It's ꓥ ꓠꓬꓲ it has got dark ꓪꓴꓸ ꓡꓰˍ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓛꓲˍ ꓥꓳ꓿ It's ꓠꓬꓲ it has ꓟ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓓꓰꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓧꓪ ꓩꓴ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓓꓵꓽ ꓞꓲꓼ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓔ꓾ let me take a bath. Let me take a bath. ꓙꓲ ꓢꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓔ꓾ go and sleep. Go and sleep. ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓙꓰ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓠꓬ go to sleep. Go to sleep. ꓟꓶꓽ ꓦ ꓜꓯꓼ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓔ꓾ it's raining. It's raining. ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓕꓽ ꓛꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓠꓬ don't look at him. ꓜꓽ ꓑ ꓜꓽ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓠꓯ꓾ don't look at him. ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓔ꓾ don't look at them. Don't look at them. ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓛꓳꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓛꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓠꓬ don't look at us. Don't look at us. Don't look at us. ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓔ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ you are coward. You are coward. ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓒꓯꓼ ꓕꓽ ꓫꓱꓽ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓔ꓾ don't walk barefoot. Don't walk barefoot. ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓤ ꓤ ꓙ ꓫꓱꓽ walk slowly, walk slowly. ꓥ ꓪ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ 30 ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙ ꓜꓲ ꓐꓷˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓙ ꓙꓽ ꓐꓰ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓟꓯꓸ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓐꓳ ꓩꓴ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓪ꓿ ꓪ ꓕꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ꓾ ꓖꓳ ꓟ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ꓾ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓡꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓟꓯꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓙꓱꓽ ꓓꓱꓽ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓔ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓔ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓟꓯꓼ ꓢꓲ ꓙꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓽ ꓔ꓾ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓩꓴ ꓡꓯ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ꓾ ꓗꓷ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ꓿ See you next video.